Kamisaraki, kullaka. Waliki, kullaka, kamisaraki. Jumas, kunas taqpach sutimasti? Elisa Llanqui Mollinedo, ukhama taqpach sutijaxa. Jalla, qawqha maranitasa? 57-ni. Ukhama maranitwa. Sapuru kuns luriritasti? Nayax yatichiritwa, Lima marka tuqin yatichiritwa. Ja, kawkitatas jumasti? Nax Juli markatatwa. Limant utjastaxa? Lima tuqinu, ukan yatichiriw, uksan utjtxa. Ja, urpi urust kuns lurtasti? Yap luririw sartxa. A, uka yapurukit sartasti? Ukarukiw, wali qarjataw purt'antxa jayp'ux, ukat wal ikt'asxtxa. Irpanaqir urust kuns lurtasti? Nax irpanaqir urux Cusco marka tuqiru sartxa, Machu Picchu, ukaru sartxa, ukata. Kutuntx estiruwa, ka Ollantaytambo markaru kutuntx, uka ruinanakaru visit'aniwtxa, ukatx Cusco tuqiru jutxtxa, jayp'uw ukatx q'iwirimpi jutxapxtxa. Puno markaru, ukat Juli markaru purt'anxtxa. Ukan ichhax qamart'askaxa. Aka llamayu phaxsi ukhakamaw qamart'axa, yapuru sarax. Ukhamaniw, kullaka. Jalla, khitimpis Juli markan utjastasti? Kullakajampiwa, kullakajampiw campuru sarapxtxa, ukat kullakajax ovejani, vacani, alpaco, ukanakaniw. Kuna saminis uywapasti? Wakapaxa ch'umpi, pä wakaniw. Iwijapaxa janq'ukamakiw. Alpacopaxa ch'iyaras, ch'iyarampi, ch'umpimpi, janq'umpi, ukhamaw. Jumast wawanïtati? Janiw wawanïkti, kullakajaw wawanix, kimsa wawaniw. Kullakamas tataniti? Tataniwa, tatapax Florido sataw. Mamamasti? Janiw mamanïxti, mamajamp tatajampix jiwt'ataxiwa. Ja. Waliki, kullaka, jakisiñkam. Jakisiñkama, kullaka.